Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni July ni 2, 2025, tlawngkai nithum zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu, Siangbawinu Pi Tlem Cin Kio mual a liam. Matupi le Sami karlak mawtaw tum feh a ngah hrih lo. CB in Chinland Council sungtel fehnak lamzin an kham. Manipur ih Myanmar raltlan minung 5000 tlun an tlung. India ram sivai tuahnak cet zung kang ah minung 34 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Siangbawinu Pi Tlem Cin Kio mual a liam. Laimi phun zate pa tuk ih kan ruahmi Siangbawipa Reverend Dr. Hre Kio ih nupi, Siangbawinu Pi Tlem Cin Kio cu July ni 1, 2025 ah USA, Indianapolis ah mual a liam. Rinsammi van tuah piang cun Siangbawinu Pi Tlem Cin Kio ih suahkehnak cu a hnuai lam vekin a tarlang. Falam Siangbawinu cu Chin ramkulh, Falam peng, Tlauhmun khua kum 1937, March ni 14 ah a suak. A hringtu nu le pa cu Pi Sen Kip le Pu Thang Tin Lian, Zahau in Hualngo Chief an si. Falam Siangbawinu cu Phunsang Tlawng College a rak kai lai ah Tlem Cin tiin a hmin ngan dan a rak thleng ih, Pu Thang Tin Lian cu Zahau ram le Hualngo ram khua 82 uktu a si ih, Laitlang ram ih uktu pawl lakah hminthang bik pakhat a si. A sen lai ihsin ca a thiam zet. Culai ah Laitlang cu Kawl kumpi, a cozah ukmi a si vekin, Laitlang ah Kawl cazirnak phun sarih tiang a um. Pu Thang Tin Lian cu Kawlram sung hmuahhmuah tuahmi phun sarih ih camibuai tuahnak ah a pahnihnak in a rak ong. Ca a thiam vekin mifim zet khal a si. Mirang pawl in Kawlram an lak ih Lairam an uk tik khalah Pu Thang Tin Lian cu thuhla an ron bikmi le an rinsan bikmi a si. Mirang uktu pawl bawmtu bik le an zum, an rinsan bikmi a si ruangah Kawlram uktu Mirang Governor pa in Pu Thang Tin Lian cu kum 1932 kum ah hminṭhatnak tumpi ATM timi le meithal zun hnih phir laksawng ah a rak pe. Cu hnu cun Thang Tin Lian ATM tiin an ko. A thuhla ih HNC Stevenson, Burmese Frontier Service ih nganmi The Economic of the Central Chin Tribes cabu sung khalah Pu Thang Tin Lian ih thuhla an telh cih. Cuih cabu cu Library of Congress, Washington DC khalah a um. Falam Siangbawinu a pa ih hmin a than hleicenak cu Laitlang mi uktu dang pawl ih tuah dah lomi a tuah. Nupi pathum a nei ih inn khat ihnak khaan pakhat ah a ret hai. Bangrep zetin a zoh hai. Nupi pathum neih a duhnak cu amah lawng fapa neihsun a si ih, Zahau ram uktu, an ci an hnam a hloh pang ding a phan bik ruangah fate tampi neih a duh. Nupi a ṭhit hlan in, nupi pathum ka nei ding ih, bangrep zetin ka zoh hai ding, tiin a ram uk sungah thu a than thluh hmaisa. A hmaisa bik ah Falam Siangbawinu Tlem Cin ih nu, Pi Sen Kip, Rallang khuami, a duh zet ruangah ṭhit dingin a dil. Pi Sen Kip ih nu le pa le an phunpi Tuallawt pawl in nupi dang khal a ṭhi leh ding ti an theih ruangah nupi pathum hmunkhat ih um tlang ding cu an fanu an sian lo thu an sim. Curuangah Pu Thang Tin Lian in Sen Kip ṭhit nan sian lo a si le Tuallawt phun hnam hmuahhmuah ka uk sungah nan um thei lo. Lusei ram ah tlan thluh tiin a dawi ruangah Pi Sen Kip cu an ṭhitter sal. Cuih hnu thla hnih thum hrawngah nupi dang pahnih a ṭhi sal ih an pathum in inn khat ah a ret. Khua upa, tlangsuak pawl hnen le a nupi sungkhat pawl hnen ih a tiamcia vekin a nupi pawl cu nupi hmaisa, nupi neta ti um loin bangrep zetin a zoh, a duhdawt, a kilkhawi hai, innsang hnaṭuan ṭuanvo a pekmi khal thlakhat veikhat a thleng awkter hai. Thilri khal bangrep zetin a leih hai ih nahsuaknak um loin unau vekin an um tlang thluh. A saduhthah vekin fate 25 a nei ih fapa 11 le fanu 14 an si. Falam Siangbawinu hi nauta lam ih siar in a panganak a si. An unau in inn khat ih ṭhangso le tlangleng tlang thluh an si ruangah unau duhdawt awk lawng si loin hawipi ṭha an cang ih an duhdawt aw, an tlaihsan aw zet. An pa vekin an fim ih ca an thiam. A fapa upa pawl tla cu India ram ah Phunsang Tlawng an kai. Numi nauta pawl panga khal Yangon University in BA, BSc degree an ngah thluh. Pu Thang Tin Lian ih fanu Pi Hlawn Kip Thluai tla cu 1961 kum ah Laimi numi lakah degree ngah hmaisa bik a si ih Falam Siangbawinu in a thlun. Falam Siangbawinu cu 1962, 1963 kum ah BA, DD, BA degree plus diploma tiang rak ngahtu a si. Laimi numi lakah culai ah phunsang bikin a ongtu a si. Falam Siangbawinu ih nu le pa cu an san a tawi. A nu Pi Sen Kip cu kum 42 a kim kum, 1947 April thla ah a rak thi. A pa Pu Thang Tin Lian khal a nupi Pi Sen Kip a thih hnu thlakhat May thla 1947 ah pumpi natnak in kum 52 ah Yangon sizungpi ah a rak thi. A ruak cu Yangon sizungpi ihsin a fale pawl in an phur ih thlakhat hnuah Tlauhmun khua an innpi ah an thlenpi. Ni thum sung mi uk a thih tikih an tuah dan in kimten ziangkim an tuah hnuah anmai innpi tualruan ah Mirang leilung thawn an tuah ciami sungkhat phumnak innsang thlanmual Family Grave tlampi ah an phum tiin rinsanmi vantuah piang cun Siangbawinu Pi Tlem Cin Kio biasuahkehnak cu a tlunlam vekin a sim. Matupi le Sami karlak mawṭaw tum feh a ngah hrih lo. Chin ramkulh thlanglam Matupi le Sami khuapi karlak i pehtlaihawknak lamzin cu nasa zetin a siat hlan i kan tuah ṭhat theinak dingah July ni 1 sun ihsin thawk thil phur mawṭaw tum hmuahhmuah feh kan siang hrih lo i innsang hmanmi mawṭaw a si lo len mawṭaw fate pawl lawng hi pehtlaihawknak lamzin feh kan siang hrih lai tiin Chin ramkulh Matupi khuapi uk bettu CDF Matupi cun July ni 1 sun ah thusuahnak an tuah. MRO, CDF Matupi pawl in thusuahmi sungah cun Chin ramkulh Matupi le Sami khuapi pehtlaihawknak lamzin pawl cu fur caan a si vekin pehtlaihawknak lamzin pawl a siat zet i leilung cim, cangkham cim khal a um rero lai. Cui lamzin siatmi le cimmi pawl cu tuihsun i tiang kan rem rero lai a si. Curuangah Matupi le Sami karlak i pehtlaihawknak lamzin a siat tuk hlanah le ṭha zet i kan remfel theinak dingah July ni 1 sun ihsin netai thusuahnak dang kan tuah hlan lo thil phur mawṭaw tum hmuahhmuah feh a sukso kan siang hrih lo a si tiin Matupi Revolutionary Organization, MRO, CDF Matupi cun an thusuahmi sungah an ngan khum. Chin ramkulh Matupi peng sungah hram bunin a tak i ralhrang do rerotu Matupi Revolutionary Organization, MRO, CDF Matupi telin Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun Chin ramkulh Matupi khuapi cu 2024 kum June ni 29 sun ah ralhrang council kut sung i Matupi khuapi an lak thei hnu ah Matupi ukhruainak cu MRO, CDF Matupi pawl in tuihsun i tiang an fehpi. CB in Chinland Council sungtel fehnak lamzin an kham. Chin ramkulh Kanpetlet peng sungah Chinland Council sungtel, veng ukhruaitu, village administrator pawl i hramthok ei in phurhnak lamzin pawl cu Chin Brotherhood pawl i an phihsak ruangah harsatnak kan tong a si tiin Chinland Council sungtel, Kanpetlet pengpi ukhruaitu pawl cun an sim. Hi thu ah Chinland Council pawl cun Chin ramkulh Kanpetlet peng le Makui ramṭhen pehtlaihawknak hmunram um tualsung mipi pawl i kawhdan in Sakawa Caw, Than Chiau Caw le Chiau Phiu Tong Caw tluan i um CNA Battalion 21 pawl i hramthok ei in phurh luhnak cu June ni 21 sun ihsin thawk tuihsun i tiang Chin Brotherhood pawl in an kham tiin Chinland Council lam cun an sim. Kanpetlet pengpi ukhruaitu Township Administrator cun kan umhmun khuarnak headquarter ihsin inn lam i kan tlun lamah kanmah pawl kai dingin lamzin tluan ah Arakan Army, AA siseh, Chin Brotherhood CB pawl in kan fehnak ding lamzin in kham. Tuihsun i tiang inn kan tlang thei hrih lo. Hmunram um tualsung mipi pawl cu nasa zetin an cek i lamzin kanter kha an siang lo. Chinland Council ukhruaitu le CNA ralkap pawl khal lamzin kanter in siang lo. Cui tlunah Chinland Council sungtel pawl in Public Administration kan fehpinak Ngunglawng khua i fimzirnak tlawng inn ah Chin Brotherhood le AA ralthuam kai pawl cu komkhawm in umhmun an khuar i Village Administrator pawl hrang kan pekmi pehtlaihawknak cet, icon pawl khal Chin Brotherhood pawl in an laksak thluh. CNA ralthuam kai pawl cangvaihnak hmunram ah umhmun an khuar. Chinland Council pawl i ommi tlawng le tualsung mipi pawl khal nasa tukin an hring hro. Tlawng inn kiangkap khalah an ra i tlawng inn kiangkap ah leikhur lai in umhmun an khuar tum. Tualsung mipi veivaktu pawl khal an phone an ceksak. A thawkpek ah bai pawl khal hliakhlainak an tuah. A hleice in icon le pehtlaihawknak phone pawl an cek. Pehtlaihawknak icon an hmuh ahcun an laksak tiin Kanpetlet pengpi Deputy Administrator cun a sim. Cuvekin Chinland Council sungtel Kanpetlet Township Administrator cun Tufang Ngunglawng le Apiai karlak i umhmun khuartu Chin Brotherhood pawl cun Chinland Council dinpitu tualsung mipi pawl i hmuantuahnak lamzin le CC ukhruaitu pawl in lamzin helnak i an hmanmi lamzin pawl khal an phit thluh. Chin Brotherhood pawl i hnaihnawknak le an cangvaihnak pawl cu ralthuam kai pawl kom pahnih karlak i buainak le doawknak kan duh lo ruangah tuihsun i tiang zianghman kan sang let lo nain tualsung mipi pawl thawn thuruahrelnak kan tuah ding i cuih hnuah dawi suak dingin tumtahnak kan nei. Pehzom in Chin Brotherhood pawl kom pawl cun Chin ramkulh thlanglam hmunram ah Chinland Council le CNA ralthuam kai pawl an um nawn lonak dingah tiin nasa zetin cangvaihnak an tuahmi pawl hmuh thei dingin a um. Asinain tualsung mipi pawl i in dinpi sung hmuahhmuah pengpi ukhruainak kan fehpi vivo ding a si. Chin Brotherhood pawl kom cun CC le CNA ralthuam kai pawl um nawn lo dingin an duh. Cumi hrang khalah hmalaknak an nei rero zo. Chin Brotherhood pawl i cangvai dan zoh tikah Chin ramkulh Kanpetlet peng lawng si loin Chin ramkulh thlanglam hmunram ah Chinland Council an um nawn lo ding an duh. Tualsung mipi pawl i in dinpi thei sung cu CC ralthuam kai pawl um nawn hlah hai seh timi cu a cang thei deuh lomi a si. A thupi bikmi cu tualsung mipi pawl i thutluknak a si ko. A rei hlanah hmunram um tualsung mipi pawl i thutluknak an tuahmi khal a suak cing ko ding. Chin ramkulh Kanpetlet peng sung i Ngunglawng, Apiai, Cawdaw, Ampung, Sipmata, San Ingnu, Khihdaw, Chin Lepmun, Kanlawng, Tungnge, Khapan, Macia, Thatchui, Madilawng Ceuhtawng, Lungbo, Ukphu, Kiuchan, Mari le Khelawng khua pawl ah Chinland Council pawl in sempiuk hruainak an fehpi thu Chinland Council sungtel Kanpetlet Township Administrator lam cun an sim. Manipur i Myanmar raltlan minung 5000 tlun an tlung. Myanmar ralhrang council pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn bawm an thlak ringring ruangah Manipur ramkulh sungah beunak hawl in raltlantu Myanmar mipi minung 5000 tlun pawl cu tunaite ah khan Myanmar ram ah an tlung thluh sal tiin India ram nisuahsak lam i hrambunmi thuthang cun July ni 1 zanlam ah an phuang. Sakai Express i an phuan dan vek a si le Myanmar ram sungah boruak a ṭha vivo i beunak hawl in raltlantu pawl khal a thawkten tundin salak hna an ṭuan thei thlang ruangah India ram sung i Myanmar raltlan luh an siammi pawl khal an colhsan tum vivo thlang. Myanmar ram sung buainak le doawknak a um rero lai ruangah Manipur ramkulh pawl in Myanmar raltlan kuat tlung ding i thutluknak an tuahmi parah leitlun minung nunnak ruat i cangvainak tuahtu pawl kom pawl hin an dokalh a ṭul. A liamcia 2024 kum May thla ah leitlun mifimthiam pawl kom International Commission of Justice, ICJ, pawl i thusuahnak a rak tuahmi ahcun Manipur ramkulh pawl in Myanmar raltlan minung 77 pawl lo thei lo i an kuat tlungmi khal non-refoulement principle timi dan le dun buarternak pakhat a si ruangah neta hi vek tuah nawn lo dingin kan sim. A liamcia 2024 kum June thla tiangah Manipur ramkulh Kamjong ah Myanmar ram ihsin beunak hawl in raltlantu minung 5400 an um i hi raltlantu pawl cun Myanmar ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bawm an thlak ding khal an phang zet tiin Assam Rifles sung i an hotu pakhat cun The Hindu thuthang ah a rak sim dah. 2023 kum December thla ah India ramri tluan i dothlengnak sualtu le ralhrang council karlak i doawknak ruangah Myanmar mipi minung 2000 hrawng cu Kamjong ah beunak hawl in ral an tlan. Hmunram um thuneitu pawl i an sim dan vek a si le Manipur district sung Naka khua ah kum 5 hnuai nauhak tel loin Myanmar raltlan minung 7000 an um i ramkulh acozah pawl in biometric an lakmi minung 6000 an um. Beunak hawl raltlantu pawl cu hmunram um tualsung mipi pawl thawn an thleidan thiam theinak dingah theihthiamnak kat khal an tuahsak tiin kan thei. Beunak hawl raltlantu hrekkhat pawl cu sun ahcun Myanmar ram i amhmuan pawl an hal ṭheu i zan ahcun Kamjong ah an lut sal ṭheu. Cuih tlunah acozah hnen i hmapung ṭin hrih lo raltlantu pawl i thuhla khal an zingzoi rero lai i hmunram um ukhruaitu pawl khal in raltlantu pawl cu minung nunnak ruat in bawmhnak an pe a si tiin Sakai Express cun an tarlang. India ram sivai tuahnak cetzung kangah minung 34 an thi. India ram thlanglam Belen, Kahana ramkulh ah sivai tuahnak cetzung a kang i cumi ah minung 34 hnakin mal lo an thi tiin hmunram um ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pawl i an sim dan vek a si le Sikachi Industry ah zanlam zung ṭum caan ah puakpuai aw nasa tukin a thang. Cuih hnu rei lo te ah tualsung mipi hriamhma ngahtu minung tampi hmuh dingin an um. Hriamhma ngahtu sungah hriamhma besia ngahtu khal an um. Cuih tlunah minung 31 pawl cu a hmun rori ah an thi ci i, hriamhma ngahtu sungin minung pathum pawl cu tuamhlawmawknak sizung ah an thi bet sal. Sivai tuahnak cetzung le thilri kangmi a tam tuk ruangah ni 90 sung hi cetzung hmang hrih lo dingin tlunlam ṭuanvo neitu pawl cun thu an suahsak. Cun hi sivai tuahnak company neitu cu ṭuanvo neitu palik pawl in thubuai an tuahsak i, thuhla an hliakhlai rero lai. Vansiat thlak zetin hi sivai tuahnak cetzung a kang lai ah a sungah hnaṭuantu minung 60 an um. Cetzung mesa kangah building cimmi khal a um hnuaihni tiin ṭuanvo neitu palik pawl cun an sim. Hi sivai tuahnak cetzung i hnaṭuantu a tam sawn pawl hi India ram saklam le nisuahnak lam ramkulh ihsin a ra ṭhawnawtu pawl an si. Cetzung kangmi ah minung 25 pawl khal meikang hriamhma an ngah i, a ranglamin tuamhlawmawknak sizung ah an phurci. Runsuah hnaṭuantu pawl cun cetzung kangmi pawl cu thenhlimnak an tuah rero lai i, innkang cimin an ngahmi an um le um lo khal zinzoinak an tuah rero lai. Runsuah hnaṭuantu pawl cun inn cimin an that ngahmi khal an um lai ding tiin an sim. Cuvekin meikang i nunnak liamtu sungah nunau le mipa ti theih thei lomi an um i, cu pawl cu ṭuanvo neitu pawl in DNA an tuah hnuah an nemhnget thei leh ko ding. Hi thil thlangmi thawn pehpar aw in riahsiapitu India Prime Minister Modi cun sivai tuahnak cetzung kangmi i nunnak liamtu pawl cu tuarpinak le tohpinak ah tiin India tangka ting hnih ciar le hriamhma ngahtu pawl cu India tangka 50000 ciar bawmhnak pe dingin a sim tiin hmunram um ṭuanvo neitu pawl i an simmi cu BBC thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.